Yes, mashabiki maitũ kana mashabiki ma Ekai Tũneene, nyie kwa masyĩtwa nĩtawa Robert Muoyo wa Mbenda, no mbĩtĩka mwana kaka kũyo Kambani, na twĩ kĩla kĩlungu nĩmwendete pyũ. Kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene, na ũmũnthĩ twĩneenania na jamaa wa kũya kwenu, jamaa wĩthĩtwe ai perform nesa mũno katika music industry. So mashabiki maitũ, semba katika YouTube channel ya Ekai Tũneene, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa nĩ wa subscribe, na alafu ũitwetela vau anytime tu-upload a new video, ũketha mũndũ wa mbee kũkwata notification. So ona ndikwenda kwananga much of your time, nĩ mũtavasya nĩ wa kelĩ, wa kelĩ wa wendo. Na twĩna jamaa, by the way, vano twĩtha twĩkũna story nake. So mashabiki maitũ, o tolo ndũ nĩnamũtavya, Ekai Tũneene ĩthaa yetete kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese cha Triple P TV. Na nũndũ wa wendo ũsu, nĩenda namba mũnenga kamana, by the way, ambe ũtũtinĩa, ambe ũtũkethya, nĩ kenda mwambe kũiwa wasya, alafu tũkwendeea. So mna, karibu sana. Thank you very much. Asante sana. Karibu sana. Asante. Ai, wĩlye nesa man. Thank you very much. Ndopokele mashabiki maku mũno. Mbaitũ, andũ makwa mwĩw'a ata? Nĩ sawa, nĩ chonjo kabisa. Nĩkasĩte to mwene nĩ mindoni nĩngĩ yu. Vai mũchezo. Ehe. Thank you. Amba kunda, kunda karu manini. Asante sana. Yes, mashabiki, o tolo ndũ nĩnamũtavya, ũsu nĩwe mweni waitũ mũthanyanĩ wa ũmũnthĩ. Na mashabiki, by the way, twĩna some good news. Ena nĩkwenda kũkwata mbesa, mbesa sya vakuvĩ, by the way. Ũmũnthĩ Loto Moto ĩ katika building. So, wĩtha ũkata, by the way, shabiki, osa simu yaku. Katika simu yaku dial *570#, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mbaitũ nĩwambĩĩa kũthaũka. Isinde mbesa, isinde mbesa, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mwei ũno wa kelĩ, yani no ma Valentine, Valentine, au sio? Karibuni sana. So, karibu mũno mwa. Thank you very much. Katika studio sya Ekai Tũneene. Asante. Mashabiki maitũ, nĩsĩ kwĩ mashabiki, by the way, nĩ ndĩ ĩvinda ya mbee kũkomana naku. Aha. Ũtonya matavya masyĩtwa, wĩtawa ata? Kwa masyĩtwa, masyĩtwa makwa nĩ maingĩ mũno. Ĩĩ. Lakini eka nambĩĩe kuma mwambĩĩonĩ. Ehe. Nasyawa neetiwe Nau. Ĩĩ. Nũndũ nĩtawa Tethe ta ũmau wakwa. Ĩĩ. Na mambĩta Danieli Mũthama Matheka. Ehe. Na nũndũ wa kwĩtwa ta ũmau, ĩĩ, mambĩĩa ũmbĩta Nau. Ĩĩ. Nanenevanga, aha, namesya kwambĩĩa kwĩ kũmesya ũkaĩ. Ĩĩ. Neeyĩta Dani. Ĩĩ. Na ĩla Danieli neemwĩta Dani. Ĩĩ. Na nalika mbandinĩ, ehe, mambĩta Nzokolo. Na maongelela kũmbĩta nzamba ya ũkinya. Ĩĩ. Na ĩndĩ ũkaĩ wende nũnevaneta kitu kuruka. Ĩĩ. Kũu masyĩtwa kadhalika. Masyĩtwa wĩingĩvĩtye, nowe Dan, ĩĩ, Daniel. Ĩĩ. Wasembanga wasyoka ĩngĩ wayĩta Dani. Dani, yeah. Walika katika kiwanza twakwĩta ata? Nzokolo. Nzokolo. Yeah. Aha, twendangĩte twakwĩta ata? Nabatisa mamĩta nzamba ya ũkinya. Ai. Nũkũlya Nzokolo nĩ nzamba? Ĩĩ. Kana Nzokolo nĩ kyaũ Kĩkamba? Nzokolo yendetwe uwe. Nũsĩ nzokolo no mbingĩ, lakini vethaa ve nzamba ya ũkinya. Ĩla ĩthaa ĩkwatĩe. Ũndũ ingĩ itakinya. Family twĩthaa tũtelemwe no mwela. Yona itelemwe mwela kakasemba. Lakini vela original ya. Ĩĩ, ĩla ya ũkinya. Ĩthaa ĩkwete kijiji kĩima, ũtũma, ehe, kĩima. Ehe. By the way, nĩkyo kĩtumi nambĩtie Nzokolo. Nũndũ nalika nthĩnĩ wa music, vai kyombo ndathaũkaa. Ehe. So wethĩa nyie nĩ very important nthĩnĩ wa ĩla twathi show. Aha. Onetha nĩ ngitaa yĩvete ũkũnwa, ĩte na, ehe, mũkũni. Ehe. Wethĩa no nĩkũne. Ehe. Yatwĩka nzamba ya ũkinya. Nũndũ nĩngwete kĩla kĩndũ kyonthe. Wĩkale ũmakinyĩte. Wasya wa mbee, wa kelĩ, solo, rhythm, bass, drums, ehe, naweza cheza. Wethĩa ũmakinyĩte vyũ. Wethĩa yu nĩkwete kĩsio kĩ. Amba ũkwatĩlĩla ũu vanini. Mashabiki maitũ, ũmũnthĩ twĩna mũndũ kwĩtwa nzamba ya ũkinya wa mwenda, no mwĩte Daniel. Kana wa mwenda no mwĩte Nzokolo, nyie masyĩtwa asu mengĩvĩte. Anyway, so mũsyĩ nĩ ngalĩko ĩva mwa? Kwitũ nĩ Makueni, Kibwezi East. Kibwezi East, yĩ vaya wendete na Mombasa Road. Wendete na Mombasa Road, yes. Yeah, Kinyambu, vandũ vetawa Kinyambu. Village, Matulani Village. Wĩ Matulani, wĩ Kinyambu town ũkakũlya kwa Nzokolo. Ũkĩta kuonelelwa. Nĩ around 2 kilometers kuma main road. 2 kilometers. Ũtheete, ti wendete na Kyũlũ. Ĩĩ. Ũtheete na ĩtheo. Vau vo mũsyĩ kwitũ. Kwa mũsee wetawa ata mwa? Kwa mzee wetawa Matheka, kwa Mũthama. Nakwa nĩtawa Mũthama wa Matheka. So, nĩwona? Mzee sioneka nĩ mbaũ nene. Matheka, Mũthama, nakwa nĩtawa Mũthama wa Matheka. So, ũsu nĩwe mau witũ. Mzee etawa Matheka, ĩthe yakwa. Etawa Matheka. Yeah. Alotavya yu, wasyawa vaya Kinyambu, maisha mailyĩ ata? From the start, nyie ndyaĩsa ĩkala maisha tough kana maisha magumu. Ĩla wĩw'a mũndũ ayasya aiwa thĩna, nyie ndyaĩsa ona thĩna mwingĩ. Nyie nĩanie very smart. Na nĩanĩawa kĩla kĩvo nũndũ mzee tawaya kĩndũ. Mzee tawaya kĩndũ. Atũvundĩsye kwĩanĩawa na kĩla kĩvo. So ndyaĩsa ona ũgumu wa maisha. Nũndũ ona ĩla vate lĩu, neew'aa nĩ o mwĩanĩe. So, ndyaĩsa ĩthwa nĩ na tamaa wa kwenda kwĩkala ta andũ ala angĩ. So, nĩana nĩ na maisha asu. Mpaka ũmũnthĩ nyie ndionaa hardships sya maisha. Nonaa maisha me o sawa. Onetha ndi na kĩndũ, nĩnĩanĩawa kĩla kĩvo. So, ĩthe yakwa nĩwatũvundĩisye twĩ anini. Na twĩana na maisha asu. Otherwise, nasomea Kinyambu Primary School. Namina Kinyambu Primary School, nai Maiku Secondary School, it's just a nearby school, secondary school ya vau vakuvĩ na kwitũ, naendaa o na day. Ndyakomaa, naendaa na kĩsululu. Kuma form 1 mpaka form 2, form 3 neka boarding. Namina vau noka Nairobi, nalika ngitaa nĩnye. Nakũnanga ngitaa, alafu na join nini, vaa college, vaa Nairobi, kũsomea maũndũ ma human resource management. Kĩla kĩvo ndinamba ũmina. I'm just going. No uende. No niendee. Usoma mbola. Nisoma mbola. Mashabiki maitũ maile kukwata katika social media handles. Kwa social media, wenda ũmantha YouTube, wĩmantha Kinyambu Boys Band. YouTube, wĩmbĩthĩla vu no subscribe. Nũngwatya vau. Ve kalwathi kaku, by the way, ka performĩte nesa vaya katika YouTube. Ndio. Kalwathi wainie vandũ, wĩ vandũ Mombasa. Ndĩsĩ kalwathi ketawa ata. Maimo ka Mombasa. Kala ka Maimo Mombasa. Ka Maimo Mombasa. Ala tũkuzi ala nini, ndio amekuona, ndio amekuona. Okay. Wathi wa Maimo Mombasa. Twendie kinze ku Mombasa. Mbaitũ ngona maimũ tya kĩlumĩnĩ kya Kinyambu, twang'okeile kũla ndesi. Twainie nesa kĩonjoku. Mbathi taili na tũngamya, tũĩvĩthye mũomo nĩ kawaida ya ndansi nthĩ. No, mbakwetela mũndũ kwĩtwa Danny kana Nzokolo. Wathi ũsu wĩ? Wathi ũsu story ũsu yo kweli kana? Nĩ true story. Nĩ true story na nĩ myaka ĩvĩtĩ na mingangĩ ndiambĩĩsya music. So twambĩĩsya music, Kinyambu yaĩsa kwambĩĩsya ĩmwe yĩ nthĩ. Na tũyaĩsa shoot to the top. Lakini tũkĩtethya tũmaintainĩte kwĩthwa twĩnya. Twĩ smart, twĩ evergreen all the time. So twambĩĩsya music. Nĩtwaendie Mombasa. Na iw'o kweethĩiwe. Ũndũ mwĩw'a ndielesya story ĩsu, no w'o kweethĩiwe. Nĩkwona ngili yĩana syũmbanĩtw'e ũkũ nengũ, nĩasyoneie mu Mombasa. Ngili yĩana ĩmwe? Ĩ, ngili yĩana. Syaovetwe kaindo keana kasimũ kau. Nona kaindo kau, kaini. Syovetwe ũke sethĩa. Ĩtũvesa. Ndũtũlanĩla ũke kia mũvukonĩ. Na wĩkie sitambo kĩtu. Ĩla noti ya tene. Ĩĩ, yaĩ mbũmũ nesa. Ngili ya 100. Na yu ĩ, ndanzi twaĩvĩthasya 100 kũlika mũomonĩ. So, weke hesavu kwa ngili yĩana. Asu ti andũ aingĩ mũno. Asu nĩ andũ aingĩ, asu nĩ andũ aingĩ. Tuo? So, no ũndũ ũmwe no ũkathũkĩa mũomonĩ wa andũ maliko free. Nũndũ ngili yĩana, ithyĩ twethaa twĩ na margin ya kwata ngili 30, ngili 40, ngili 20. Yu kana we yĩana ĩ, tyo wasya andũ masũngwa mana. Ĩĩ, no wasya andũ malike. Ĩĩ. So, nayo openile kwasya andũ malike mana. Lakini, ala maĩvĩte mbesa maisye, menda ũlikana nyau na andũ moo. So, andũ mo maathũkĩwa malikanie na ĩĩ mũomonĩ na instruct nasya, "Aiee, athũkĩi no mekata malike mana." Lakini nũndũ ĩno nĩ Kenya na andũ methaa me corrupt, ala aũme makwa ma mũomonĩ maendeea na kwĩkala mũomonĩ. Nũndũ ve ala mesĩ melika mana, na ve ũla we aumĩte o nyũmba okĩte kũya bandi alike. So, wethĩa nĩmeenda kwosa mbesa. So, woka ũleketie saa, ũyĩva mbesa. Woka wĩsĩ kana wĩlikaa mana, ũilika. Ĩĩ. So nĩwĩsĩ me vau mũomonĩ yu maendee na kwosa mbesa. Yu thĩna walikĩile vaa, eka ngũtavye mwana mwĩtu. Issue yalikĩile vaa, nyie nĩ nthĩnĩ yu. Wailikie stage? Nĩ wailikĩte stage kana bado? Masaa maĩ manavika? Yu masaa makwa molika stage maĩ manambovika. Lakini naĩ vaa, vau vakuvĩ na stage, nĩilyĩ vaya mbeu, vandũ vaĩ kamesa kala nasetiwe. Ka VIP. Ĩĩ, ka VIP. Na security syakwa vau, kina Cobra Mombasa. Na athũi makwa tũilyĩ nthĩ o vau. Yu nĩwona, aya, yu nambĩa kwona ĩĩ, ĩla twanengiwe mbesa, nanengiwe ngili isu 100, nasyĩkie mũvuko nesa. Na nekaa hesavu mbesa ii, nĩ ĩvinda yu M-Pesa yashikĩte mũno. Nekaa hesavu mbesa ii namboi nĩsyĩkĩe ngalĩnĩ kwakwa, nĩkalende nasyo mũvuko. Ndĩke hesavu ndĩthĩ aisye. Ũkw'a ngili 100 ya mbesa nini. Nĩ mbesa mbingĩ. Mbesa mbingĩ. Nakwataa katasi kau kethĩa nĩngũthĩlĩa. Ila saa isu ngwakwata ngili 100. Ĩndĩ yu, ndiaĩ naikwata. Yu newie, ĩla mookie malikĩte mũomonĩ, sitima syambie ũthi. Nona? Sitima ila syaendie, ala malikĩte mũomonĩ, ala aũme makwa mekwosa mbesa sya ũkola mũomonĩ yu. Ndiĩsĩ wathi ũlikwe mana. Nĩmo moonie ĩng'oi. Yaani mũndũ ũte normal. After stima sya? Stima sya, ala malikaa, mayaĩ normal. Nona? Yu ala me nza, aũme makwa ma ala me mũomonĩ, masemba malikĩte nthĩnĩ, mauĩte mbu. Na yu namo aa me nthĩnĩ, maumalũkĩte nza, malikĩte nthĩnĩ, na ithyũ twĩ nthĩnĩ, naumaalũka ngasisye nĩ nyaũ, nĩ kyaũ, na weethĩa nathi na mĩtũkĩ, namo ala me ngitanĩ, maumaalũka. Nona ĩsu twavĩtũkany'a katĩkatĩ yu. Na yu kelele wambĩĩsya ĩndĩ yu. Yu ndĩvika mũomonĩ, weethĩa ala malikĩte ĩndĩ nthĩnĩ namo. Ũkw'a kelele waingĩva? Ĩĩ. Si, elewa kĩndũ kyu nesa. Ala me nthĩnĩ malikĩte, namo ala me nthĩnĩ maumalũkĩte nza. Na yu ala me nza kelele waingĩva. Ala me nza meew'a kelele club nthĩnĩ. So weethĩa andũ mokĩte ũsisya. We nũkwona kana kyathũka yu kĩndũ? Na andũ inesĩ aingĩ. Ĩĩ, andũ nĩ aingĩ. Yu kĩndũ kyathũka vyũ. Na nĩ alevi. Ĩĩ, na nĩ alevi. Ũlevi wolekelaa vau we. Yu, nthĩnĩ wa harakati ĩsu nasyoka ĩngĩ nthĩnĩ, noka nalika ungu wa mesa. Nĩvo noonie ĩng'oi. Nĩnoonie nesa. Oh, okay. Avo tũtambũla. Mweka mwavĩtũkana na majamaa ano maumĩte nza. Na mwĩ nzĩ. Amwe masembete, amwe malikĩte moka kũisya nĩ kyaũ kĩũtetye mbandi nthĩnĩ. Namo ala me mbandinĩ maumaalĩte makaisya nĩ kyaũ kĩkĩĩtwe mũomonĩ. Yu commotion ĩsu, kĩlingi ĩsu kyaingĩva vyũ. Na kũi sitima. Yu weethĩa yu, na angĩ nĩmavongela ũng'ei. Nĩwona syũma syĩ mesanĩ. Na mbesa syĩ ngili 100 syĩ mũvuko. Syĩ mũvuko, ĩna syĩw'aa vala syĩ, syaĩ mũvuko. Even though mbesa isu syaie. Syaie ndise ndaelewa. Yu ala maĩ mũomonĩ, ala ing'ei, syooke syavĩtaa syosete maũkĩ mene. Nĩwona, nĩwĩsĩ ve commotion mbingĩ. Na ketha simũ yaku wavalũkya ũu, vongelanĩtw'e na ũng'ei. Yu akũni makwa ma ngitaa, mevitha. Lakini wethĩa athũkũmi elĩ, nĩmoona vala nĩvithĩte. Mooka vakuvĩ nakwa. Masisya security yakwa nĩngĩ. Mooka vakuvĩ nakwa ĩ, natina ũmwe, namwĩa ĩ, we, sisya, ũsu ũngĩ nake vakuvĩ nũũ? Ona kũtw'ĩka vaĩ kĩvindu, nĩnonaa vau ve vaasũ mũndũ ũla waĩ vakuvĩ na mwana ũũ wakwa, mũnuka wĩ mũasũ. Ta wĩ ng'oi. Ũkethĩa, ĩĩ, nũkwĩka ngũu. Nĩwĩsĩ kwĩ kĩvindu tũtala tũnini, tũkeneni tũnini vyũ, ũkethĩa nũkwona mũnuka ũyĩka ngũu. Ya. Namwĩa, yu ũngĩ vakuvĩ nayo nĩ ng'oi. Ew'a nasya ũĩ, mwana ũsu nĩw'o wasembie. Asemba nayo yĩ ng'oi, yenda ũsyulĩka nakwa yu, yĩngwate. Yu mbesa syakwa syaĩ vau. Nũndũ ĩla noonie yĩikunĩkĩla ũu. Vala ũlikĩte, vala ũlikĩte ungu wa mesa. Ĩĩ, mesa ĩsu nĩkwatie nesie ĩthĩa nĩ vinya mwingĩ mũno. Nũndũ mesa ĩsu yaĩ ya mahogany, kĩndũ mbwaũ nene. Ĩndĩ namyũkĩlile nayo. Nesie ĩthĩa kwanza nĩ strong. Vua! Mesa ndaũni na ĩng'oi yatumbanĩw'a na mesa vau, na nyie nasemba. Yu mbesa syakwa syaĩe va nthĩnĩ wa commotion ĩsu. Lakini nathi kwĩvitha va, nasemba ĩngĩ kaundanĩ. Nĩkwĩthĩa kaundanĩ namo, ene ala me kaundanĩ, namo mevingĩte nthĩnĩ, wethĩa maĩsa ũmbingũĩa. Lakini nekala vaya kachemba kando kidogo. Yu vau ndyathengeewa ĩngĩ mũndũ. Lakini after ndatĩka kadhaa, andũ mambĩĩa ũtulya, kelele wathela. Na sitima ndwaaũka. Yu ala mang'oi nĩ ta maumaalũkile. Na andũ ĩndĩ mookĩla. Wathi w'o ndwaakũnwa. Wathi waũngamĩie o vau. Nĩwaasya mbesa? Mbesa syaa na wathi waũngama. Na andũ maku meiva? Athũkũmi makwa tũyanyaĩĩkĩtwe vau nthĩnĩ, kĩla mũndũ esie kũkĩla ĩndĩ. So nini kelele wathela, kĩyaĩ kĩndũ kyaĩ mũyo. Nũndũ nanotisie ndyaĩ na mbesa syakwa, ndyaĩ na morali wa kwina ĩngĩ. So nakĩtie kũekana na music. Na ndwakũlya andũ, "Ũũ nĩ mbesa syakwa syathi va ĩndĩ?" Ndonya kũkũlya mũndũ yu. Nũndũ yu wĩkũlya ũũ? Syĩ mũvuko. Lakini syaie ũu miraculously. Ondise, ndyavenwa. Lakini syaie nthĩnĩ wa nyo, kĩlingisi kĩu. Na kuma tene nyie nĩkĩaa jeans. Ndiona ũndũ sitonya kũvalũka. Ona kũtw'ĩka nthĩnĩ wa kũlingisa navo, ndyaona ũndũ sitonya kwaa, lakini sitonya kwĩvalũkya. Lakini syo syaa. Na nyie Nzokolo ĩĩ, nauma vu kwakya twathi beach, twathi kũthambĩa. Nũndũ nao anyanyawa nĩmonie kĩla kĩendeeie. Mo matũfandi ĩngĩ. Ma friends makwa ala ma Mombasa. Akina Mrefu wa Mombasa, Mũvuva wa Mrefu. Matũfandi, akina Chalo wa Kisavi. Ithyĩ twekala o maisha ma kawaida, lakini tũyaĩ na show ĩngĩ. Na twasyoka Nairobi. So nĩnekalile ĩvinda yasa mũno ndathi Mombasa. Na ndakũna show ngalĩko isu. Ndyaendeew'a, ona eka nĩw'e ndwĩw'a mũyo. Shabiki maitũ, tolo ndũnini, ũtavisye. Twĩtawa Ekai Tũneene, na kĩlungu kĩtawa Ekai Tũneene. Ndio. Mashabiki maitũ, etha by the way, nĩtũatĩĩte katika social media handles. Tũatĩĩe vaya katika Facebook, katika Instagram, katika Twitter, katika TikTok. Twĩtawa Ekai Tũneene. Nakwa nye personally, mwenda mbatĩĩa katika all social media handles, nĩtawa Robert Mwe. Nĩmũtavisye Ekai Tũneene yetetwe kwenyu kwĩsĩla kĩsese kĩnene, kĩsese kya Triple P TV, na ũmũnthĩ twĩna jamaa wĩtawa Zokolo. Ndio, Nzamba ya Ũkinya. Nzamba ya Ũkinya, na no wendeea ũtũlenga story vano. Ndio. Nĩkenda wĩse manye andũ maumĩte vaasa. Andũ maumĩte vaasa. So, mashabiki maitũ, etha nĩmũatĩĩte katika social media handles yake. Wĩ katika Facebook, katika Instagram. Facebook, Mathe Kĩnyambũ Boys Band. Facebook, Mathe Kĩnyambũ Boys Band, bado utanipata. Na ala mata subscribe, ĩte masembe ma subscribe vau nĩkenda wĩse kwĩthĩa. Utanipata. Vena kĩndũ mpya kĩtonya kwĩthĩa vaya katika YouTube. Yeah, ve mbathi inaumie o yu mĩtũkĩ mĩtũkĩ. Syĩ vau nĩkwatĩe syĩ minite, sina 2 weeks. Na nĩ mpya. Yeah. So masembe vau, semba vau, account ya mũndũ kwĩtwa Kĩnyambũ Boys Band, mu make sure nĩ mwa subscribe. Na mũtavisye akamba, ĩsu no nzĩa ĩla tũtonya support andũ maitũ. Yeah. Nĩmatavasya, by the way, kũ subscribe nĩ free. Yeah. Ma subscribe, walika nthĩnĩ wa channel. Wona o advert ya kĩwandu kakĩtwa skip tu, onje, acha tu angalia, tu 30 seconds. Ithao, 30 seconds. Isisyo ads, advertisements, isisyo angalia tu. Nĩkenda ũtũ promote na. Yeah, so mashabiki maitũ, tafadhali, tũsembe vaya katika channel ya mũndũ kwĩtwa Kĩnyambũ Boys Band. Yeah. Nĩkenda wĩse kwĩthĩa mwĩthukĩĩsya mbathi ila ũmwinĩte vau. Na mu comment mbaitũ, na mu share. Ndũkethukĩĩsye wathi wĩ weka. Share na friend. Share na friend, nĩkenda wĩse kwĩthĩa tũkũnĩte maũndũ nesa. Mashabiki maitũ, nĩendee no mũlilikania, nĩmũtavisye Ekai Tũneene yetetwe kwenyu nũndũ wa Lotto Moto, na nĩmũtavisye wenda thauka Lotto Moto, it's very easy. Osa simũ yaku mbaitũ, akamba, yani, mwei ũnũ, mwei wa kelĩ, eh? Wĩsĩ Valentine, Valentine nĩ ũnĩ, eh? Valentine. Nũenda ũmanza mbesa sya Valentine, it's very easy. Osa simũ yaku, dial *570#, nĩkenda wĩse kwĩthĩa nĩwesindĩa kana nĩweetha na ĩvuso ya kwĩsindĩa mbesa, mbesa selesele. Na wakwata mbesa, by the way, ndũkolwe nĩtho twĩna mũndũ kwĩtwa Kĩnyambũ. So, tueleleza mũndũ kwĩtwa Kĩnyambũ. Ndio. Yu, alot tavya, walika katika industry. Industry ĩno ya wini. Ve vandũ vatethaa na challenges. Nĩ challenges ta syĩva weethĩiwe ũikomana nasyo ĩvinda ĩsu wambĩĩsya? Ndambĩĩsya music, challenges yaĩ o mĩio ya kwina. Nũndũ ĩnĩnidiaa ũkakomboa mĩio, means of transport. Na kĩla kĩngĩ nĩ, twase, o finance ya capital. Nũndũ nũtonya ũvanga show, ũkakũne Machakos, na ndwĩna fare, ndwĩna mbesa sya kũĩvĩa athũkũmi aa. Na nĩmeũnidi mpaka ũmaĩũĩe lĩu, na kũla makakoma. Sinidi mbesa mbingĩ. Wĩthaa wĩna mbesa nzeo, ũkethĩa wĩna mbathi nzeo, lakini ndwĩna uwezo wa reach andũ ma kũka mainĩe. So challenge ila nene noonie nĩsyo isu. O means of transport na mĩio. Vai kĩndũ kĩngĩ naona vu. Isi ya permit, isitei issue mũno, nũndũ you just pay, no, around 1000, unapewa permit. Nĩmwĩthaa na challenges na mafans? Twasye ve fan vaya wĩwie wathi waku, yani, wa mũlika kwĩthĩa akomana naku, yani, enda ũkũsumbũa, kana we ndwaasumbũlĩwa nĩ andũ ma mũliko? No, asu no kũsumbũa nĩ mwasyo. They are the best. Juu kĩla ve mũndũ ũlikile wathi waku nesa vyũ. Mwakomana, ethwa vate ũndũ ũtekana naku. Anaweza kusupport. Na ketha no kĩme nzovi, anaweza nunua mpaka mkufe. So, he is the best to you. Na yu mũkũlye, etha e mũseo kwaku. Mũndũ ũla ũlikilwe wathi. Mafans maithaa na thĩna. Ona etha wakomana fans ũngĩ wa band ĩngĩ tofauti. Ketha we nĩ wa band ĩngĩ. Maithaa na issue. Ona ũketha mũilye kĩlavu, weew'a veekiwa wathi wa mũndũ ũngĩ. Nũtonya ĩkala nthĩ wa kĩlavu wĩna mũndũ, wĩna andũ, ũkew'a, na mũndũ no ũkwene, e vaya, asya, "Nĩkĩwe wathi wa ng'ania, nĩw'aa aina nesa mũno," nĩkenda kũ attack. But bado na wĩna talent, kana wĩ mwanamuziki wĩna kĩnengo, kĩndũ kyu kĩikũũmaa, nũndũ nĩwĩsĩ lazima kĩthwe andũnĩ. Ve mũndũ wĩthaa enda kũũthi tu. So weew'a asu, naku support ya ũsu wĩnĩte. Ũkasya, "By the way, ainĩte nesa, kawathi ku ainie nesa." Wĩthaa wa mũini. Wĩthaa mũna tenĩla. Asya, "Ekĩwe mwanamuziki ũsu ũngĩ ainĩte nesa," nĩkenda ũũmĩke. Naku vandũ va kũũmĩka, ũitũmĩa akili yaku. Nye ndimwĩa, "Sawa, kwanza, ekĩwe ona kawathi kala kaatĩĩe vu mbee nĩ kaseo." So wĩthĩawa wa mũini na wa mbi. Nĩ maseo. Mũndũ kwĩtwa Kĩnyambũ Boys Band. Aha. Nĩtwonete aini, especially aini ma benga, nĩmo nonaa mena, ndimeta tabia, lakini nĩmo nonaa sana sana. Ũkwĩthĩa saa isu, ũndũ woka na ma bodyguards, ma bodyguards ithe tũkwenda kũthengea ba hata ma fans ũkwĩthĩa ma bodyguards vau tu. Nĩkĩ nawe ndinakuona woka na security? Ya, kau kethaa no kĩndũ kya kwĩnenga nguma, security. Nũndũ ketha ndwĩ na ũthũ na andũ, no ũtembee wĩ weka. No ũthi wĩ weka, na nĩwĩsĩ kũ approach andũ. Wona mũndũ akũlika naĩ, nĩwĩsĩ ũmũlika, ũndũ ũmũlika, ũtũmĩĩte hekima yaku. Nyie ndiaĩsa ona vandũ kũsindwa. Ona neethĩa mo andũ kabisa kabisa, ma support ya band ĩngĩ, maini support ya, nĩthawa na wĩ waikalania namo. So ndinidia kwĩtha na bodyguard, unless ĩla ngũkũna show, nĩmathaa bodyguard. Ĩla ngũkũna show, show mbange nene, nĩnĩthaa na bodyguard. Nũndũ wa kwĩtha, ũkĩlasya, ũyenda ũthi vaaya ũka present, ũkethĩa andũ aingĩ meenda kũkethya. Ukweli, mo nĩwaĩle ũmakethye, lakini vaina time ĩsu. Na ũkethĩa nũkwenda kũtavya we nũ. Na maybe nĩ mũndũ o strong na nĩ mũndũ well up, nĩwaĩlwa mwĩthukĩĩsya. Lakini vaina time ĩva ĩsu. So nĩvo wĩthĩaa na bodyguard syao ici iĩ ngethi. Ũkethĩa at least wafanikiwa wa tino isyagu, sawa, ũvĩtĩte lakini ndũkamũkwata mũlũmi wa mũkwatu, nake nũkũũlũmya. So itakuwa kama fight, kujiondoa pale. Itakuwa ngumu. Mũndũ ũkwata ũlũmye piũ. So utajitoa hapo, na wĩ mũndũ weneke nĩ andũ aingĩ. So ndwĩambĩa kwĩkusya. Wĩ mũnini, wastia time yaku mũno vyũ. Wĩ mũnini, nĩnĩsĩ ve andũ, ve mbandi wew'aa, kana ve mbathi, ve aini wew'aa meũkũna wathi nesa. Nũndũ no ũtavya wĩ mũnini, wa, nũũ ũla wendete kwĩthukĩĩsya mbathi syaũ wĩ mũnini? Sya Mananja, Kĩmangũ. Nĩ mũnini vyũ. Kĩla kyakwete nĩ mũno ĩ Katitũ na Kĩmangũ. So I was the best to Katitũ. Katitũ naĩ fan woo mũno vyũ. Nũndũ mainaa mbathi syoo melodically sya Kiswahili, na ngitaa syoo naĩw'aa syĩ si sound nesa. Lakini ĩla yavumĩte mũno ĩ Kĩmangũ. So naĩ fan mũno wa Katitũ. Noka nanevanga yu nambĩa ũmanya music, nambĩa ũkũna band nĩ standard 8. Nambĩa ũkũna music. Wethĩa nĩ fan wa Mananja. Mpaka nĩ secondary school nambĩa kwĩtwa Mananja. Because andũ mambĩtaa Mananja nĩ school. Nũndũ nĩkumbũka ĩvinda yĩmwe natumbie, na printie t-shirt ya white. Na tiletha ngũ, ana yalĩlye vaa yanĩkĩtwe Mananja Boys. Ana kuna kiwi. So akuna kiwi yuma si i wording sinzio. So wethĩa nĩyo nĩkĩaa school ta t-shirt ya school kwĩ games. Naumia sati ya school, nĩtiwa nĩ Mananja Boys. Unaona? So alimũ onthe wethĩa mambĩta Mananja. Ĩla nakwatiwe, nanewa discipline kidogo, naitwa Mananja. So netha nĩ fan wa Mananja. Alafu naendea na music, nalika noka Nairobi, vai band ndaaina nayo. Twambie ne Mananja yata. Band syonthe ngũthũkũmĩte namo. Ngũkũlya atĩ, katika industry yaku, industry yaku ya wini, ve mũndũ ũtonya kwasya mwini ũno nĩwanisapotĩie mũno katika career yakwa? Nthĩnĩ wa aini anene. Aha. Ya. Ona kũtwĩka twa growie ĩmwe. Twĩanie ĩmwe nĩ nake. Kwanza twathũkũmie ĩmwe, nĩtwathũkũmie nake etwa Vũsya Ungu. Mwenje ũyũ, Mwenje wa Kathambi. Nĩ rafiki yakwa mũno. Ve mu nĩ rafiki yakwa mũno, by the way, mũndũ ũkwĩtwa. Aha. Nĩ very, nĩ mũndũ ũmwe mũnyanyawa na mũungwana. Na ũungwana wake ndinaweza wona na mũndũ ũngĩ nũndũ I don't know, it's just to me kana na andũ ala angĩ onthe. Lakini nĩwĩthaa e very good. Nthĩnĩ wa music, nũtataa wetanga ũtũma ũndũ akanda vanja ũndũ. Ona kũtwĩka we aina aite Vũsya Ungu. Hey, go, hey, Mwenje wa Kathambi, eh? Lakini rafiki yakwa ine syĩmba syake, by the way, nĩ so queen ya ũmwe wake ũteleme mũno ba. Funny enough, wesa ĩkala nthĩ nake, ngewa syake wĩthĩa tofauti mũno na ũndũ ũkwina. So, nĩ advisor wakwa, na nĩ advisor to nĩka maũndũ ala maseo. Na ĩla nĩ na issue, ta ĩvinda ĩla naĩ na accident ya Wote, nĩkwatiwa ũngĩ sivitalĩ, na ĩva bill ya ĩvu yaĩ nene mũno. Ukweli? Pau nĩ thank you mũno, Vũsya Ungu vala wĩ. Etwa Mwenje wa Kathambi. Nĩnashukurie mũno. Ona kũtwĩka naĩ in coma, lakini nĩnavindũkie na naĩw'a ũndũ wasya. Alafu oka ĩngĩ na naĩw'a nesa. Akilia bill ya sivitalĩ, na we athi. Na still, yani ũsu nĩw'o nĩsupportĩte mũno vyũ vanene. Na oyu nĩnaĩ na kyathĩ kya kũthea kĩveti. Mwana ũsu nũnambĩkie nesa. Ananthoie tũvũli twonthe vyũ. Tũla twatwa. Anamwĩa, "Ĩ, we Vũsya Ungu ndũkethwa nzoya tũvũli tũũ twonthe." Ĩĩ. Ĩ, nĩngĩ wĩse wacha, ĩ, kĩveti nĩ wa. Ĩ, kĩveti kyakwa. Nĩnavanga kũĩa mbingĩ ũno nĩete thĩna, lakini nũndũ wa ngonzo, mũndũ ũndũ mawe ngonzo. Oh, smart sana. Kwĩ na mũshukuru ĩngĩ. Ũla ũngĩ best, twĩkangĩte maũndũ nake. Sanita. Ĩ, Sanita. Sanita nũngĩ nake ũngwataa kw'oko. Aha. Strongly mũno piũ. Ũkasethĩa atĩ, sawa, vala vena maweku, nũkũlũngaa. In case ngethwa na makwani ma kĩwathi, I just consult him. Ana mũkũnia simu akitia onesa. Ketha makwani ma issue ya wathi, aisile makwani maithela ta nililikana vu ĩtina. Ve ĩvinda nasikatwa ĩ madam ũngĩ, ndimũweta nĩ mwanamuziki. Asya, nĩnĩmosie video. Naumisye VCD yakwa, na weethĩa e nthĩnĩ wa nyaũ ĩ video. Okay. Na weethĩa we asũngaa na mwana ũngĩ. No mwana ũsu tiwe nakonsidĩte? Ĩla video yaumie athi ansikata. Aha. Ansikata na eta Sanita. Namwĩa, "Aya, ĩkwani ti." Basi, ĩkwani yo masilile me na nyaũ. Sanita asile ĩkwani. Yo yathela. Ĩ, nĩkwatie yo yesie kwa laisi. Nũndũ yu ta yu tionene kamera. Ĩĩ. Ĩka ndienda wasoe kamera nĩ kwathũka vaa tiwo. Ĩĩ, wĩ kwa kwathũkanga. So ketha ndũnathũka vau na nũmiene na metho maku imaona kamera. Na wakĩta ũsũnga mpaka wathi. Yu ndwaĩle ũkosikata. Nũndũ yu ũsiete kamera nĩ wasũnga, wasũnga. So, yu isosikata kĩ. Na nĩwe wasũnga. Now, so, otherwise. Tuendee nesa, tuendee nesa mũndũ kwĩtwa Kĩnyambũ Boys Band. Na karibu mũno mwa, karibu katika studio sitũ sya Ĩkai Tũneene. Twĩvĩte mũyo ma fans ba, yani ona, asante, niona vano maendee nesa, vano measya, measya ũkethwe. Wĩ mashabiki, ingĩ wĩ mashabiki Kitui County, wĩ mashabiki vangĩ, Machakos County, Machakos, Makueni, Makueni County, Kenya mzima. Alafu Kenya mzima na pia ve ma pipeline makwasya u make sure watambua pipeline. Ne ndiko ya Mũkamba. So, mashabiki maitũ, ngemũlilikania semba katika YouTube channel yaitũ, twĩtawa Ĩkai Tũneene. U make sure nĩ wa subscribe, alafu we share tũla tu videos mbaitũ twĩthĩtwe tũimwĩkĩa vau. Na nũndũ wa wendo ũsu tuendee na mũndũ kwĩtwa Kinyambu Boys Band. No uende na ũsũngĩa makũlyo ma mashabiki. No mũndũ kwĩtwa Kinyambu. Kwĩka uendee mũno. Ndio. Kwĩ kaũ, yani, kwĩ kaũ wendeeie mũno, na yu ndĩsĩ kana kaũ ũsu nũkomania w'o. Makaũ mũno. Vaa Biblia yasasya ĩvinda ya mũthia, makaũ maketha ingĩ. Mwana-a-asa akokĩlĩla mwana-a-asa, ũsumbĩ ũkokitana na ũsumbĩ. Ũsumbĩ wa secular wambĩĩie kũkitana na ũsumbĩ wa benga. Nĩkĩ ũkĩendee? Otherwise, Ana, ve mwana ũmwe mũnanoa. Aha. Ĩneew'ĩa asya ĩ. Ĩneew'ĩa asya, "Ngai, nĩngwambĩĩa ũnyw'a." Eta ndeke ya mũthanga. Akatembũya ĩ. Ehe. Ndeke ya mũthanga, wona wanyw'a, ĩtw'ĩka ndeke ya mũtondo. Yu ũkĩ nĩw'o wananga vyũ. Bene, ndeke ya mũthanga anaisye we nũkũkakunda. Anaisye ketha akaseo nũndũ wa kakunda. Ndĩsĩ science isu anaumisye va. Anaisye wa kakunda, ai, ĩvuku ya kwetha ĩna gas, nĩ yuma. Wĩsĩ ndyakunda ndi, ka story sweet. Aye, ũsu no mũndũ wĩna tamaa wa ũnyw'a ũkĩ we. Ti kũiita vu. Nĩ tomo ya ũmilwa. Nĩ mũndũ wenda ũmilwa. Akanamwĩa wanyw'a, yĩtw'ĩka ndeke ya mũtondo. Ũkĩ nĩ mũthũku mũno. Aha. Sana sana wĩwetanĩw'e na ndeto ya Ngai. Ndwaĩle ũnyw'a. Aha. Ngai nũmenete mũlevi. Kĩndũ kya mbee. Aya, ĩla natiwa ngũlya kaũ. Kaũ nũendee. By the way, andũ maĩle kũ accept kaũ ũyũ wĩ thoku. Nĩ ĩvinda ya mũminũkĩlyo. Ata? Na kwĩthwa kũke maũndũ. Biblia, Biblia nĩkwĩanĩa. Nĩ maandĩko mekwĩanĩa. No lazima meanĩe. Aha. No lazima kwĩthwa kũilyu. Aha. Nona? Na sana sana, andũ angĩ maĩka ũu nũndũ wa o makusudi, ama nthenya followers. Ndunia ĩno nĩ kenda ũsyaĩĩw'e. Nona human beings, andũ aa monaa kũu ndunianĩ, nĩ kenda maũngame maũsyaĩĩsye na makwĩthukĩĩsye, no nginya ethwa umya ndeto syĩũmaanisha ũndũ. Either ndeto nthũku, kana ndeto nzeo. Aha. Kethwa nĩ nzeo, no maũngame makekwĩthukĩĩsya. Aha. Na syĩ nthũku wona mekwata ivosi na mayũngama maikata. You have to do something. Aha. Kwoou atatatũ ũka tũu twakwina nesa twaema, no nginya wine tũu tũthũku, nĩ kenda wĩkata ũkwate followers, maũsyaĩĩsye. Nona? Kyu nĩ kwĩana na ũndũ mũndũ kĩnengo kyake kya wathi kyaetwe kĩilye, wongela ũtumanu nthĩnĩ yu, nĩw'o ũkwataa followers sikaũsyaĩĩsya. So nĩ mũndũ no act ũndũ ũkwenda. Na mũya accept. Mũndũ akũna ambĩte naĩ, no mũsisya. Ĩĩ. Na maybe nũkwata mbesa through nyau. Aha. Na ayanĩsya mavata make. Aha. Aina nesa, well and good. Ĩndĩ makũlasya kĩndũ, nona maũndũ amba naĩ, na asya, well and good. Songa. Ĩĩ, ebu ngũkũlye, ebu ngũkũlye. Ũmũnthĩ ũkaina wathi waku tolo na inie vaya katika YouTube, na wale othi. Ũsyoka ĩngĩ ũkekala, ũkethĩa, "Eka nine, eka nine Robani mũmangĩte, ĩ, kenda nalekwa na kana ngũkwata andũ." No wĩka. By the way, ĩĩ. Au, makwata vyũ. Ĩĩ, wĩw'a, anainie keva, ĩĩ, kana mũmangĩte. Maisha, maisha ya maisha on the round. Ĩĩ. Maikũsyaĩĩsya. Ũyona makwĩthukĩsya. Yu, kĩla kĩngĩ kya kaũ. Ũme kũkita namo ene kwa ene. Nyie ndiona kai make sense. Nũndũ weethĩa mũndũ ũla ũkũatakĩte ala angĩ no mũndũ mũnene na wĩna mbesa syake. So ndiona nĩkĩ wĩ na mbesa ũtonya ũthea nthĩ wambĩe kũmanga andũ aa mate na kĩndũ. Wĩkethwa wĩna mbesa sya through music waĩle kĩtosonga mbee, ndwaĩle ũsyoka nthĩ wambĩe kwinĩa kũmanga andũ angĩ kũũ nthĩ nũndũ we wĩna mbesa. Just go ahead. Lakini nĩona kĩtau make sense. Wĩna mbesa mbingĩ wambĩe kũmanga ala mate na mbesa. Nona? Nũndũ nĩwaminie o peak, just go ahead. Lakini nũndũ mũndũ emantha followers na emantha asyaĩw'e, no nginya maakitinya. Lakini ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya ũtungi nũndũ ve mwini ũmwe nakilya kwa interview asya, ethe nĩ nĩkwinie na nũkwĩw'a nĩ ngwinie. Studio syovo. Thio studio, thio record wathi wĩnzũngĩte. Ĩ, na ew'a nzũngĩa nesa nakwa nĩlike kĩngĩ nĩlike. So, isu nĩ wĩa ĩ kana wĩa nĩ kwina ũtanĩthye mashabiki kana mafans. Ĩvinda yĩĩ nakwĩtha mũminũkĩlyo ĩ. Yu yĩilye ũu. Ĩ. Ndwĩsa compete nayo. Ĩ. No kavanga no compete yo ilunga ilungale. Ni wonwa mũno. So, kĩu kya kwinĩa mafans. Wathi woo meanĩwe. Twĩ kĩthelunĩ wakati. Oyu twĩ manthany'o, andũ maũtũsyaĩĩsya. Ĩĩ, nĩ kenda naku asyaĩwe waĩkwa YouTube. Naku kwata kĩla ũkwata. Kunda kĩw'ũ, kunda kĩw'ũ vano nũndũ wa mbathi nzeo. Yes. Syokw'o. Na ala mekwina mbathi nzeo mekw'o. Na nĩ ongera, maendee na kwina. Lakini nĩtũvulanĩte. Ĩĩ. Tiw'o, tũivulanĩte. Ũkw'a ndunia ĩno yĩthaa andũ aseo na andũ athũku. Andũ ma, ti athũku, kwĩ andũ ma ndunia, ala metawa nĩ Mbivilia andũ ma mataifa. Nĩwona? Na ve andũ ala me Akristone vyũ, me Ũkristone vyũ. Matekalaa sikalonĩ sya ala Ala athe, yes. Tiw'o? Asu nĩmo methĩawa me ngalĩko ĩya. Na ve ala mekalaa ala athe yu, namo na ingĩ. Na ti andũ athũku, andũ ma mataifa, no andũ ma Ngai. Nĩwona? So they are there, na no nginya matanĩthw'e. Na maitanĩthaw'a vana Mbivilia, ũkokĩlya Mbivilia maitanaa. Makuya hapana, tukaonania wa chuma kanisani. Nona? So andũ aa ma mataifa mekw'o na no nginya matanĩthw'e. Na mbathi syoo nĩsyo isu. Na no nginya sinwa. Tavya mashabiki. Advice mashabiki. Ala makũkitana kũno mitandaoni. Wĩsĩ yu, kaũ ũno pia nĩsyo manya ti wa aini. Kaũ ũno wĩ tũ mashabiki. Nĩ wa mashabiki. Nona iwauma vosi ongu nakwa nĩ shabiki wake, nakwa ngũkũuma na ivaya ngũuma shabiki waku, tũkwambĩa kũkita. Ĩĩ, amba kwanza, mũtavya kaindo. Ve mũno niambandĩkĩa kaindo kathũku mũno. Na ũyambani wa, hata yu. Ĩĩ, wethĩa yu akaelewa newe, kĩnengo kya ina. Maana ũsu akĩtomina na akusumbua mũno. Ane friend na mũsave. Na andĩkĩie nini chat na mũsave. YouTube, na osa contact yake na mũsave. Lakini ndiaĩsa mũkũnĩa simu. Ngita kwĩsya ũndũ, yu vandũ va kwĩthwa inumanga yu. Ambandĩkĩa message. Ambĩa, "Hello," ndimwĩa, "Hi." "Good morning." Mwĩa, "Fine, good morning." Mweso katwĩkia marafiki. Lakini ndiaĩsa mũkũnĩa simu. Nesa ethĩa kai no kaveva kamũlikĩte kathũku ĩvinda yu ambumange nũndũ wa mwanamuziki ũngĩ. So mashabiki. Ĩthukĩĩsye wathi. Na wathi ketha nĩweew'a mũndũ waumanganĩte. We ketha ndwĩ wa ngalĩko ya kĩĩ isu. Ĩthukĩĩsye na ũyekana naw'o. Na weew'a ũla ũngĩ mũseo ũiwĩthukĩĩsya wathi ũla ũkwĩtha wĩ nyo, wĩ smart. Ĩno ya kumangana no kawaida. Ona ti Mbivilianĩ, ĩla twasomaa sukulu, ve shairi yĩtawa ya malumbano, ũshairi wĩtawa malumbano. Mshairi fulani kushambulia mshairi mwingine. Nĩ kenda mu create nyo, o commotion mwĩthukĩĩw'e. Kwanza tũkaina tũte ũshambuliana, ona andũ maitana. Lakini ĩla twatakiana kidogo, twa create ka entertainment. So it's good. Lakini thĩna nĩ ila sya ngumi. Nona nĩ ngĩ. Kwanza we, kwanza ũsu nĩ ũsumbĩ ũnokitana na ũsumbĩ. Ũsu na ũsumbĩ ũnokitana na ũsumbĩ nũndũ inyuothe mwĩ katika government ya Kenya. Kwanza ume asu meli yu, ngoni mwetewe. Ume asu meli, na ũndũ no nenda kanisani ngamethĩa. Bwana asifiwe. Kaini meka nzele. Ĩĩ, ume asu meli na masomete kwa ni kuoso yu. Ni kuosa kiboi. Unaelewa kama so. Ya. Ai. Ukwe ni kuoso kosa. Anyway, mashabiki maitũ, tũendeee nesa na mũndũ ũkwĩtwa Kinyambu Boys Band. Tafadhali mashabiki maitũ, yani, make sure nĩ wa subscribe account ya mũndũ ũkwĩtwa Kinyambu Boys Band. Nĩ kenda tũweze kwĩthĩa nĩ twamũsupport mbaitũ. Tũthukĩĩsye mbathi syake, amwinĩte mbathi nzeo, by the way, amwinĩte mbathi nzeo pyu. So tafadhali, no make sure nĩmekata ma subscribe na maishare na mai comment. Nĩnamatavisye namea anytime wakomana na video ya mũndũ, kũshoot video kwĩ vinya. Pyu. Kwina kwĩ vinya. Lakini yu wona mũndũ akomana na video yaku vaya, aikũcomment ya kwasya, "Wathi ũno ũendee nesa. Wathi ũũ, yani, wĩmbĩka nesa." Tũkwata wĩ moral mũno. Kwanza no ũtinde studio vau ũmainĩa. Tũneene ũvoo wa siasa. Ai. Ve mũndũ ũnambĩie ito ũlikĩte siasanĩ. Ti kũlika siasanĩ. Na ũndũ nambĩa vaa ndĩ neeyĩta mheshimiwa. Nĩnaũngamĩte kĩvĩla kya MCA Thangĩ Ward. Campaign mbĩtu. Ya 20, campaign ĩnaĩ ĩndĩĩ? Ĩno ĩnavĩtie. Ĩnaĩ 2020. Anyway, mashabiki maitũ no tũlilikanie, 23. Tũlilikanie andũ manavote aende, iwe seithi. Ĩna 23. So, nĩnaĩtĩsye kĩvĩla, na as a young politician, nĩnaĩ ready kwĩtya kĩvĩla mpaka mwiso. Ndinesĩ kana nĩvĩte. Nũndũ ve challenges mbingĩ mũno syĩ vu nthĩnĩ wa siasa. Na isu nendaa ũmanya nĩ kyaũ kyo kĩthaa kĩendeka na nĩ kyaũ kĩkaa. Na nũndũ wa kĩtoo kũlya andũ, wa ũthi kwa kũlya mheshimiwa, we, wendaa kwĩkwata, aũtavasya take, na ndaũtavasya syĩndũ syonthe. So ikabidi mimi nikaingia kwa debe mpaka mwisho. Na nilikana nũkĩte ũtovu wa mwiso, nĩnakũlilwe nĩ mheshimiwa ũngĩ, "Eka tũtũnge ngalama yaku, ũ step down." Namwĩa, "No, nyie nĩtasya kĩvĩla mpaka mwiso." Na nĩngĩ, o na ethwa no nĩnavalũkile-ĩ, kona ko nĩne, yu vaketwe andũ ala manavalũkĩte. Raila ũngama vaya na wandi ũngama vaya. Nĩ mũndũ. Mwĩna the same WhatsApp group. Ya. Baba. Nina baba. Tia nene no lote netie taku. Nusu netie. Nye, lakini unakwe nĩw'a nĩna veve. Usi nĩw'a. Ũndũ kama. Otherwise, ĩla netisye kĩvĩla. Na succeed nathi mpaka mwiso vene, na kũnĩwa kula syakwa sya makwĩana, ila ingĩ nĩsikĩana. Kĩtumi kya kwĩtya kĩvĩla kĩ kwĩtya kũlika siasanĩ. Nye kuma tene, thakame yakwa yĩthaa yĩ mũno kwenda kũtethya. Na kwenda kũtethya andũ nĩ through leadership. Nũndũ ndwĩsa ũthi kwambĩa kũĩma mbemba ila syaku syĩ mũũndanĩ ũnenge andũ. Haitawezekana, lakini through leadership nĩ ũmonye ũndũ meĩka. Na ũmonye ũndũ meĩka, ndũthi ũtena kĩlaũnĩ mũtwe. Ũmbanie ndũa, wambe ũmonye ũndũ meĩka. Lakini wĩna kĩlaũnĩ kĩini ta kya MCA, no ũmete, wameta maya mauka wĩta nosu. Na no nginya wĩthwe wĩna nyaũ kakusu, nũndũ nũũthũkũma. Mũsala ũla ũkwata vaya mwiso wa mwei, na kĩla ũtũmĩa akili yaku ũtethya andũ nakyo, kĩla ũneena vaya waendie vu county government-inĩ, no ũtũmĩe akili ũkanewe nyaũ kĩndũ fulani, ũkamaetea. Na ũitũmĩa akili na kĩsomo kĩla ũnengetwe nĩ Ngai, mai develop, mayendeesya maisha moo nesa. So, nyie nĩthwaa nĩ na vata wa kwenda ũtethya. Na ĩkyo no kĩnethya, nĩ kenda nĩtethye, eka nĩlike siasanĩ ithyĩ. At least nĩsĩ kana ve kĩndũ ndonya kwosa, nganenge andũ. Na kyu nokyo kĩthaa kĩ maana ĩũlũ wa nthĩ ĩno tũilye. Ĩla wĩsawa na wĩ ndunia ĩno, kĩla kĩ maana nĩ kwĩthĩia hazina ĩtunĩ. Hazina ĩtunĩ siawa nĩ maũseo ala weka andũ. So, ketha nũnengetwe ka akili, nũkwona ũndũ ũtonya ũthi vaya ũkakwata. Enda ujaribu, na enda ufanye, na Ngai akaũnenge. Na kũyĩka ata? Ũimatethya. Ngũkũlye, twalika ĩvinda ya siasa, kana twambie ũneena na anasiasa. Kĩla mũndũ ũla ũtanaavĩta, wĩw'aa asya, "Ai, nyie nĩnavĩtie." No ũng'ewa, "Nĩnang'eiwe." Teka andũ asu manang'eie. Nyie ndilea kwĩtha ndine, wĩsĩ kũya kwitũ, kĩkamba kya kũya kwitũ kũng'ea. Kĩkamba kya kwenyu nĩ kũya. Nĩ kũya. Yu teka nyie nĩnoeiwe kura syakwa, nyie nĩtha mheshimiwa ũmũnthĩ. We ku accept, wa accept, ĩsu, ũsindwe. Nĩna acceptie. Nũndũ ndaĩ na maũndũ fulani ndaĩ ndekĩte. Yu ndiũkũlika kĩvĩlanĩ kĩ. Wĩw'a andũ mayasya aĩ mũndũ alikile amanthe mbesa, aikũna siasa amanthe mbesa, nũndũ nũnengiwe mbesa ĩ kyama. Kumbe kyama, vai kĩndũ kĩnenganae. They give nothing. Kwanza nĩmo makĩtaa ũtũmĩa mbesa syaku. Nũndũ nũĩvaa mbesa sya ũneo nyaũ certificate. Na mbesa isu syaku ikwama vu. Ona eka isu endaa kwĩtya kũnenga ene nthĩ ma ũkambeini nasyo, lakini siitiwa vau. More than 70,000 you pay. Na mo mayĩsa kwĩka ũndũ. Nyie neesĩ kana kyama kĩũmbũngamĩa nyaũ agents. Nũndũ naĩ na polling station 78. Na kĩla polling station ingĩ syaĩ na nini ilĩ, syaĩ na floor ilĩ. Nona? So, weethĩa kĩla vandũ ĩvendeka nyaũ agent. Agent nĩ ũla mũndũ ũthi kũũngamĩa vu ũsyaisye kula syaku. Ĩĩ, kula syaku syĩ, Aya, imagine, mũndũ ũsu eũngama vau. Nĩwĩsĩ waĩle ũmũĩva. Baada ya mũthenya ũsu, twasye mũĩve ngili ũmwe. Aya, mũnenge transport, maana 500. No imũnenge lĩu maana 500. Isu ingĩ syana mbili. Aya, no yongela ĩndĩ kũmwĩka nesa, ndakathi kwĩkwa nesa. So, no mpaka ũmwĩke nesa. No mpaka ũmwĩke nesa. Na mbesa isu umĩtie va? So, ngoja, ngoja, twende pole pole. Twasya wĩkĩte budget ya ngili itano. Kwa andũ 78,000. Na waĩ naumĩte Ngitani. Kwa polling station 78 kwa ngili itano. Nĩwĩsĩ nĩ mbesa ndaasa. Isu mbesa mbingĩ. Isu ndyaĩ nasyo. Na ndyaĩ nĩsyona. Nayo nĩsyona, lakini ndiasya ndyaĩ nĩsyona. Keka natũmĩie akili ĩngĩ vandũ no kwata. Wĩtho, ĩĩ, ha? Nĩsena andũ. Lakini ndienda nĩsĩ kyama kĩũmbũngamĩa. So, ĩla nandie returning officer wa kambo ambĩa, "We, go through." Kethwa nĩwamũia ũlika siasanĩ. Namũkũlya ngwĩsa ũyũ wa kula ina ndina agent. Ambĩa nũkũyĩwa. Lakini enda through, nũndũ nũlikile siasanĩ. Ĩtĩkĩla. So, kula syakũnawa, ikatalwa. Syakwa syawetwa Daniel Mũthama. Methwa na design nzeo mũno sya ũkũyĩa. Daniel Mũthama, makakũnanga moko. Nũndũ ĩno nĩ kafriga. Ĩĩ, kana free. Yakwa yanangwa. Siri ya no kwanangwa kura. Yanangwa ĩthĩa inatalwa. Kwananga twa kuongelelwa ĩtiki. Kana ĩkamakwa kelĩ. Nũndũ na vai mũndũ ũsyaisye. Aiye ve mũndũ kwene. So nĩnavalũkile kĩndũ kya mbee vau. Kĩndũ kya kelĩ, ndyaĩ na mbesa sya ũnenga ene nthĩ. Nĩmakĩw'a nthĩ ya matũ. Twĩw'a kwanza, twĩw'a. Niĩ koka kwakwa ũte nete kĩndũ. Niĩ ndikwĩthukĩĩsya. Nĩmakĩw'a nthĩ ya matũ. Ndyaĩ na mbesa sya ũmane. Lakini nĩ na ngewa nzeo sya ũmaethĩa. Nesie kĩveti kĩmwe kyambĩa mwana John, mwako wĩ na ngewa nzeo katũtongoesya no twĩke nesa. Lakini koĩ na kĩndũ. Eka tũilyĩ o vaa tweteelete, meteelete ũngĩ nake oke vau, nũndũ ĩ vandũ vala vombanĩwa. Na namea, "Ndiamũtavya, ngũnĩ ikula, nĩngũmwĩka nesa." Kĩveti kyambongeleela ĩngĩ, kyambĩa, "Aiye, yu ũte na kĩndũ, ĩ?" Naĩthĩa no natavw'a ndeto, ĩ. So, kĩndũ kĩngĩ ndyaĩ na mbesa syaĩkana, sya kwĩ backup. Nũndũ the more you give them money, nĩw'o monaa ta wĩ serious. Na makona, "Yu nĩ mbesa isu tũkwete kuta nyũmba kwaku." So, they, makokaa makethĩa mbesa kwaku. So, lakini ũte nasyo. Mweona, "Ai, ai, huyu, huyu." Unless ukwate favor sya Ngai, wĩthaa vinya kũvĩta.